Alora, st'inverno ò verto un concorso, Selfie Caigo, le foto col nebion. E sicome l'è primavera, ò serà el concorso. Par dir chi che l'à vinto, volea un personagio ilustre. Mara Venier no me à risposto. A Federica Pellegrini l'è indafarà co le Olimpiadi, Del Piero col so osel. E dopo me son dita: ma come, ò un personagio ilustre in fameja! Me zia Lucia. Buongiorno. Zia, se metemo un fià eleganti. Cusita. Che l'è verde speranza, eh. Vince Selfie Caigo 2016: Fabio Nora. Ti te si sempre contenta? Sì. Fatu come eser sempre contenta? Fae mejo che poso, no? Ma e mi col capel me mandi dove? Spetame là, vae e torne. Oh, ben, ben. Deto fato, ecome qua a Longarone a consegnare el premio a Fabio. E tegne su el capelin parché ò i cavei un fià da mona. Fabio, fate veder. Fai veder cosa che te à ciapà. El gilè catarifrangente, par quando che l'è scur, co scrit son mi. Son mi, che no ve sbalieve. Grasie a tuti che me à votà e basta. Andè pian. Pa a me valeta. Maria Santissima. Eh? Par carità. Oh, che belesa, varda, eh. Fame un bel soriso che te si contenta. Saluda tuti. Ah, sì, son altro che mi. Sì, saludo tuti, son altro che mi. E dal puner de pite dei mei ve salude e ve dae apuntamento al prosimo Selfie Caigo. Oh! Maria Vergine, qua tuto un fermento, un movimento, le pite piene de voia par a primavera. Ancò me sente proprio porsea. Come se sempre stata. Sempre stata. I saldi de biava, i saldi de biava. I saldi, i saldi de biava. Mi compre su internet.